ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 26። ወሶበ ፈጸመ እግዚእ ኢየሱስ ዘንተ ኵሎ ነገረ ይቤሎሙ ለአርዳኢሁ፣ ተአምሩሁ ከመ እምድኅረ ክልኤ መዋዕል ይከውን ፋሲካ ወይእኅዝዎ ለወልደ እጓለ እመሕያው ወይሰቅልዎ። ወእምዝ ተጋብኡ ሊቃነ ካህናት ወሊቃናተ ሕዝብ ውስተ ዐጸደ ሊቀ ካህናት ዘስሙ ቀያፋ ወተማከሩ ከመ በሕብል የአኀዝዎ ለእግዚእ ኢየሱስ ወይቅትልዎ። ወይቤሉ ባሕቱ አኮኬ በበዓል ከመ ኢይኩን ሀከክ በውስተ ሕዝብ። በእንተ እንተ ቀብአቶ ለእግዚእነ ዕፍረተ። ወበጺሖ እግዚእ ኢየሱስ ቢታንያ ቦአ ቤተ ስምዖን ዘለምጽ። ወመጽአት ኀቤሁ ብእሲት እንተ ባቲ ቢረሌ ዘምሉእ ዕፍረተ ዘአልባስጥሮስ ዘብዙኅ ሤጡ። ወሶጠት ዲበ ርእሱ ለእግዚእ ኢየሱስ እንዘ ይረፍቅ። ወርእዮሙ አርዳኢሁ ተምዑ አንጐርጐሩ ወይቤሉ ለምንት ዘመጠነዝ ዕፍረተ አህጐለት ዛቲ ብእሲት እምኢተሠይጠኑ ለብዙኅ ንዋይ ወየሀብዎ ምጽዋተ ለነዳያን። ወአእሚሮ እግዚእ ኢየሱስ ይቤሎሙ ለምንት ታሰርሕዋ ለዛቲ ብእሲት ሠናየ ግብረ ገብረት ላዕሌየ። ወለነዳያንሰ ዘልፈ ትረክብዎሙ ወጊዜ ፈቀድክሙ ታሤንዩ ሎሙ። ወኪያየሰ አኮ ዘልፈ ዘትረክቡኒ። ወዘንተሰ ዕፍረተ ዘሶጠት ዲበ ርእስየ ለቀበርየ ገብረት። አማን እብለክሙ በኀበ ሰበክዋ ለዛቲ ወንጌል በውስተ ኵሉ ዓለም ያንብቡ ላቲ ዘገብረት ዛቲ ብእሲት ወይዝክርዋ። ወእምዝ ሖረ አሐዱ እም12 አርዳኢሁ ዘስሙ ይሁዳ አስቆሮታዊ ኀበ ሊቃነ ካህናት ወይቤሎሙ ሚ መጠነ ትሁቡኒ እመ አገብኦ ለክሙ። ወተናገሩ ምስሌሁ ወተሰናአዉ የሀብዎ 30 ብሩረ። ወእምይእቲ ዕለት ኮነ የኀሥሥ ሣኅተ ከመ ያግብኦ ሎሙ። በእንተ ዘከመ ተስእልዎ በኀበ ያስተዳልዉ ሎቱ ፍሥሐ። ወበቀዳሚት ዕለተ ፍሥሕ ቀርቡ አርዳኢሁ ለእግዚእ ኢየሱስ ወይቤልዎ በአይቴ ትፈቅድ ናስተዳሉ ለከ ትብላዕ ፍሥሐ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ሑሩ ኀበ እገሌ ወበልዎ ለበዓለ ውእቱ ቤት ይቤለከ ሊቅ ጊዜየ ቀርበ ወበኀቤከ እገብር ፋሲካ ምስለ አርዳእየ። ወገብሩ አርዳኢሁ በከመ አዘዞሙ እግዚእ ኢየሱስ ወአስተዳለዉ ፍሥሐ። ወምሴተ ከዊኖ ረፈቀ ምስለ 12 አርዳኢሁ። ወእንዘ ይበልዑ ይቤ አማን እብለክሙ ከመ አሐዱ እምኔክሙ ያገብአኒ። ወተከዙ ጥቀ ወአኀዙ ይበሉ በበአሐዱ አነሁ እንጋ እግዚኦ። ወአውሥአ ወይቤሎሙ ዘያወርድ እዴሁ ውስተ መጽብሕየ ውእቱ ያገብአኒ። ወወልደ እጓለ እመሕያውሰ የሐውር በከመ ተሠርዐ በእንቲአሁ። ወባሕቱ አሌ ሎቱ ለውእቱ ብእሲ ዘያገብኦ ለወልደ እጓለ እመሕያው እምኀየሶ ሶበ ኢተወልደ ለውእቱ ብእሲ። ወአውሥአ ይሁዳ ዘያገብኦ ወይቤ አነሁ እንጋ ረቢ ወይቤሎ ለሊከ ትቤ። በእንተ ሥርዓተ ምስጢር። ወእንዘ ይበልዑ ነሥአ ኅብስተ እግዚእ ኢየሱስ ወባረከ ወፈተተ ወወሀቦሙ ለአርዳኢሁ ወይቤሎሙ እንክሙ ብልዑ ዝ ውእቱ ሥጋየ። ወነሥአ ጽዋዐኒ ወአእኰተ ወወሀቦሙ እንዘ ይብል ስትዩ እምኔሁ ኵልክሙ። ዝ ውእቱ ደምየ ዘሐዲስ ሥርዓት ዘይትከዐው በእንተ ብዙኃን ለኅድገተ ኃጢአት። ወናሁ እብለክሙ ኢይሰቲ እንከ እምዝንቱ ዐጺረ ፍሬ ወይን እስከ እንታክቲ ዕለት አመ እሰትዮ ሐዲሰ ምስሌክሙ በመንግሥተ አቡየ። አንቢቦሙ ወሰቢሖሙ ወፅኡ ወሖሩ ውስተ ደብረ ዘይት። ወእምዝ ይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ኵልክሙ ትክሕዱኒ በዛቲ ሌሊት። እስመ ይቤ መጽሐፍ እቀትሎ ለኖላዊ ወይዘረዉ አባግዐ መርዔቱ። ወእምከመ ተንሣእኩ እቀድመክሙ ገሊላ። ወአውሥአ ጴጥሮስ ወይቤሎ እመሂ ኵሎሙ ክሕዱከ አንሰ ኢይክሕደከ ግሙራ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ አማን እብለከ ከመ በዛቲ ሌሊት ሥልሰ ትክሕደኒ ዘእንበለ ይንቁ ዶርሆ። ወይቤሎ ጴጥሮስ እመውትሂ ምስሌከ ወኢይክሕደከ ወከማሁ ይቤሉ ኵሎሙ አርዳኢሁ። ዘከመ ጸለየ ኢየሱስ በጌቴሴማን። ወእምዝ ሖረ ምስሌሆሙ ውስተ ዐጸደ ወይን ዘስሙ ጌቴሴማን ወይቤሎሙ ለአርዳኢሁ ንበሩ ዝየ እስከ ሶበ አሐውር ከሐ ወእጼሊ። ወነሥኦሙ ለጴጥሮስ ወለክልኤቱ ደቂቀ ዘብዴዎስ ወአኀዘ ይተክዝ ወይሕዝን። ወእምዝ ይቤሎሙ ተከዘት ነፍስየ እስከ ለሞት ንበሩ ዝየ ወትግሁ ምስሌየ ወኢትኑሙ። ወተአተተ ሕቀ እምኔሆሙ ወሰገደ በገጹ ወጸለየ ወይቤ አቡየ እመሰ ይትከሀል ይኅልፍ እምኔየ ዝንቱ ጽዋዕ ወባሕቱ ፈቃደ ዚአከ ይኩን ወአኮ ፈቃደ ዚአየ። ወሖረ ኀበ አርዳኢሁ ወረከቦሙ እንዘ ይነውሙ ወይቤሎ ለጴጥሮስ ከመዝኑ ስእንክሙ ተጊሀ አሐተ ሰዓተ ምስሌየ። ትግሁ ወጸልዩ ከመ ኢትባኡ ውስተ መንሱት እስመ መንፈስ ይፈቱ ወሥጋ ይደክም። ወካዕበ ሖረ ወጸለየ ወይቤ አቡየ እመሰ ይትከሀል ዝንቱ ጽዋዕ ይኅልፍ ዘእንበለ እስተዮ ወባሕቱ ፈቃደ ዚአከ ይኩን ወአኮ ፈቃደ ዚአየ። ወገብአ ካዕበ ኀበ አርዳኢሁ ወረከቦሙ እንዘ ይነውሙ እስመ ከብዳ አዕይንቲሆሙ በድቃስ። ወሖረ ካዕበ በሣልስ ወጸለየ ኪያሁ ክመ ቃለ እንዘ ይብል። ወገብአ ካዕበ ኀበ አርዳኢሁ ወይቤሎሙ ኑሙ እንከሰ ወአዕርፉ ናሁ በጽሐ ጊዜሁ ዘያገብእዎ ለወልደ እጓለ እመሕያው ውስተ እደ ኃጥኣን። ተንሥኡ ንሑር ናሁ ቀርበ ዘያገብአኒ። ዘከመ አግብኦ ይሁዳ ለክርስቶስ ወዘከመ ተእኅዘ። ወእንዘ ዘንተ ይትናገሩ ናሁ በጽሐ ይሁዳ እም12ቱ አርዳኢሁ ወምስሌሁ ብዙኅ ሰብእ ምስለ መጣብሕ ወዕፀው እምኀቤሆሙ ለሊቃነ ካህናት ወሊቃናተ ሕዝብ። ወዘያገብኦ ወሀቦሙ ትእምርተ እንዘ ይብል ዘሰዐምክዎ ውእቱ ኪያሁ አኀዙ። ወቀርበ ኀበ እግዚእ ኢየሱስ ወሰዐሞ ወይቤሎ በሐ ረቢ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ በእንተ ዝኑ መጻእከ ዐርክየ። ወእምዝ ቀርቡ ወአንሥኡ እደዊሆሙ ወአኀዝዎ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወናሁ አሐዱ እምእለ ምስሌሁ ለእግዚእ ኢየሱስ ሰፍሐ እዴሁ ወመልሐ መጥባሕቶ ወዘበጦ ለገብረ ሊቀ ካህናት ወመተሮ እዝኖ ዘየማን። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ አግብኣ ለመጥባሕትከ ውስተ ቤታ እስመ ኵሉ ዘይቀትል በመጥባሕት ይመውት በመጥባሕት። ይመስለከኑ ዘኢይክል አስተብቍዖቶ ለአቡየ ይፈኑ ሊተ ዘይበዝኁ እም12ቱ ሠራዊተ መላእክት። ወእፎ እንከ ይትፌጸም ቃለ መጽሐፍ ዘይቤ እስመ ከመዝ ሀለዎ ይኩን። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ለሕዝብ ሶቤሃ ከመ ሰራቂኑ መጻእክሙ ተአኀዙኒ በዕፀው ወበመጣብሕ። ወእንዘ ዘልፈ እነብር ምስሌክሙ በምኵራብ ወእሜህር ኢአኀዝክሙኒ። ወዝ ኵሉ ዘኮነ ከመ ይብጻሕ ቃለ ነቢያት። ወእምዝ ኵሎሙ አርዳኢሁ ኀደግዎ ወጐዩ። ወእለሰ አኀዝዎ ለእግዚእ ኢየሱስ ወሰድዎ ኀበ ቀያፋ ሊቀ ካህናት ወኀበ ተጋብኡ ጸሐፍት ወሊቃናት። ወተለዎ ጴጥሮስ እምርሑቅ እስከ ዐጸደ ሊቀ ካህናት ወቦአ ውስጠ ወነበረ ምስለ ወዓልት ይርአይ ማኅለቅቶ ለነገር። ወየኀሥሡ ሊቃነ ካህናት ወጸሐፍት ወሊቃናት ወኵሉ ዐውድ ሰማዕተ ሐሰት በዘይቀትልዎ ለእግዚእ ኢየሱስ ወኢረከቡ። ወመጽኡ ብዙኃን ሰማዕተ ሐሰት ወስእኑ። ወድኅረ መጽኡ ክልኤቱ ወይቤሉ ይቤ ዝ እክል ነሢቶቶ ለቤተ መቅደስ ወበሣልስት ዕለት አንሥኦቶ። ወተንሥአ ሊቀ ካህናት ወይቤሎ ኢትሰጠውኑ እንዘ መጠነዝ ያስተዋድዩከ። ወኢያውሥኦ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ ሊቀ ካህናት አምሐልኩከ በእግዚአብሔር ሕያው ከመ ትንግረኒ እመ አንተሁ ክርስቶስ ወልዱ ለእግዚአብሔር። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ አንተ ትቤ ወባሕቱ እብለክሙ እምይእዜሰ ትሬእይዎ ለወልደ እጓለ እመሕያው እንዘ ይነብር በየማነ ኃይል ወእንዘ ይመጽእ በደመና ሰማይ። ወሠጠጠ አልባሲሁ ሊቀ ካህናት እንዘ ይብል ምንተ እንከ ትፈቅዱ ሎቱ ሰማዕተ ናሁ ፀረፈ ወሰማዕክሙ ፅርፈቶ። ምንተ እንከ ትብሉ። አውሥኡ ወይቤሉ ዝንቱ ድልው ለሞት። ወእምዝ ወረቁ ውስተ ገጹ ወኰርዕዎ ርእሶ በሕለት ወጸፍዕዎ ገጾ እንዘ ይብሉ ተነበይ ለነ ክርስቶስ መኑ ውእቱ ዘጸፍዐከ ወመኑ ዘኰርዐከ። በእንተ ክሕደተ ጴጥሮስ። ወጴጥሮስ ይነብር አፍአ ውስተ ዐጸድ ወመጽአት አሐቲ ወለት ወትቤሎ አንተሂ ምስለ ኢየሱስ ገሊላዊ ሀለውከ። ወክሕደ በቅድመ ኵሉ እንዘ ይብል ኢየአምሮ ለዘትብሊ። ወወፂኦ ኆኅተ ርእየቶ ካልእት ወትቤሎሙ ለእለ ይቀውሙ ህየ ዝኒ ሀሎ ምስለ ኢየሱስ ናዝራዊ። ወክሕደ ካዕበ ወመሐለ ከመ ኢየአምሮ ለውእቱ ብእሲ። ወጐንድዮ ሕቀ መጽኡ እለ ይቀውሙ ወይቤልዎ ለጴጥሮስ አማን አንተሂ እምኔሆሙ ወገሊላዊ አንተ ወነገርከ ያዔውቀከ። ወመሐለ ወተረግመ ከመ ኢየአምሮ ለውእቱ ብእሲ ወበጊዜሃ ነቀወ ዶርሆ። ወተዘከረ ጴጥሮስ ቃሎ ለእግዚእ ኢየሱስ ወዘይቤሎ ሥልሰ ትክሕደኒ ዘእንበለ ይንቁ ዶርሆ ወወፅአ አፍአ ወበከየ ብካየ መሪረ።